Assalamualaikum, salam pertama. Waalaikumsalam, salam kedua. Saya Rian Rantang di depan Anda untuk menghibur Anda semua. Bele dupi, bele seni, pilongala kolombengi, kolombengi lambuta lo ta lotubu ma o hiyalo. Jalan-jalan ke Surabaya, jangan lupa bawa kepompong. Melihat nona pandai bergaya, sayang do sayang giginya ompong. Wa'u nao-na'o mayi, yi'o buwala-walahu, tinggal poleleya mayi, o ma otilandahu. Kupas lemon di tanah rata, buang kulitnya di tanah miring. Mengingat nona di waktu makan, air mataku jatuh di piring. Patu-patu lo dulahu, hepolipua malita, biar ngomongo dulahu, hehiyonga me'inika. Jalan-jalan ke Gorontalo. Lanjut, lanjut. Kalaulah Anda hendak ke Gorontalo, nama saya Rian Rantang yang gode. Odi saya, odi, Mas. Mengarang ni. Karena oto dulahu, hepolipua bitule, tiyo ngomongo dulahu, hehiyonga me'ibule. Oke, thank you yang sudah nonton.